Kaya tu no, P G de. Para chia, para summer camp ase to aji. Ha, summer camp na. To madam ko ase winter camp lobo lai. To lebe aji tu. Yim chong, acha. Chi. Kaya tu no, P G de. Ba, zan ba, zan be, P G tu, zan chi zan mo ni shiga to. Tike to, tu step ba biang tu. Nung chi sha shiga da. Alukule no, nung para pe sha shiga da. Tara pi ta jang so. So, ko ta chi ta pi le sha shiga da. Sha shiga da. Mete so, mete so. Unu ba except ko ti, there was like a hint so. I think the Great Wall of China did so. Great Wall of China is. China dang ki jang ki bok, wall no ki bok le. Asan zin no. Yung kara, the Great Wall of China. In short, I still remember when this, like, story comes in my mind. Or late Papa Guru to MLA. Ane bona bu research to, in every conference, in every meetings. Ane bona, she sharing the truth le le ba. Great Wall of China, the wall sang. Tan P G ku sang no bu. Sang na ba kem sa, unu ba kem sa. Tan the Bible le shiga ko, Bible le P G le shiga ko, P G le kachang no mate da di du. Bhutan se ne kachang rak di to. Great Wall of China sang di to. Shi, je sang di to, su me sa kachang no. Ta du to, hi jak shong ji to. Hi jak shong ji ko, ko jak shong bo je. Je na shi shang ba shang shong bo. Je na to. To je kachang shong kachang start se da di to. Great Wall of China ka sang di pop di je. Shi no na su me sa ka mistake su hun na pu man no tan shi di la no. To to pe ku, ni to su to me la mu ko de ku. First warning. Ha. Next time na ayo, rules tio kan du sang. Rules de me la mu ko na shi di tan shi di shi lu se no. Le to pe ku, la second warning, to ta tu. Means, pen du lo shi ta di to the number one. Thousands of thousands need to care su la mu sang. To, ni lo ko su mu to na, ma te chak so ke ta tu shong ka, shong ka tu. Ka na three times ta tu shong be no. Pas three times shong ja last warning. Four times su me chak ko, ya yu sa ko. Life ko ta. Ho, jitu thsümüngnü, tan ki ji lubok je, ta tu pete makhum ta. China bin tu tsang tsang re, yo ko tsang ta. Sam ki je shong shong ko khütang yu sa ko. Yo thsümün, cha le ko a chi every day lo na. Tu se tu masa mo na. Three warning su ko ta tsang ta no. Ko ta le program sin ta. Tsang ko tsang ko ta. Che le, tan chu le, a ko le le, Arunachal kin, in short, Nagaland chang de ko Kohima ta kam tu, yu sang ta ka, cha tu program sa tu tan ki ji lubok je kin ta. Use bu, ko je, kete bu yung no, lapong kete bu no, tiyo ti je, piang tu ti ki ti tu use. Aso ke je, jone je, Mongolian race, Nagas are Mongolian race. Mongolian pi de, ju pi de, le, ba, ang tani se ma, chop. Te ba tan tribe yin tung to ba. Family kene le, te ba tiyo ti ala, ala, ala. Use nung je, tiyo ti bu le so, tu ne ba tiyo lo ke ba. Se ba bu le yo lo ke ba. Oh, funung da le ke ba, funung da le. Jai, tan ma to le. Te, use, tan ye ti ji lo. Ha, kan tu.